ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻA māuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻo ia e haʻafārerei nei ia tātou i teie hora nei, mai tā tātou i mātau i te mau mahana atoʻa, e fārerei tātou i teie hora. Nō te tuatāpapa-ʻāmui-raʻa hoʻi ia tātou i tāna ra parau, tāna i hōroʻa mai ia tātou, ei tautururaʻa hoʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo e tā tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua, hau atu ā nā roto i te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati nei. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, tō te Tuhaʻa Pae, Tuamotu e tae roa atu i te mau fenua Mātuita mā, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa i rāpae ia Pōrīnetia, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. ʻOutou i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu nei te haʻapuroroʻa, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou, i roto i tō tātou Fatu, ia Ietu. Nō reira, fāriʻi ā tātou i tō tātou ʻorometua Paul, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Tō ʻorometua Paul, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Nevada, ʻia ora na faʻahou i te mahana ʻāpī, ʻia ora na atoʻa tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā e mātaʻitaʻi tiʻa roa mai tā tātou faʻanahoraʻa, i te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu i te haʻapurororaʻa, terā mai te hei e te aroha, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie taime faufaʻa roa, tāna i hōroʻa mai ia tātou i roto i te heheuraʻa, te taiʻoraʻa, te māramaramaraʻa i tāna parau. Tae noa atu te tāvini o te Atua, Manate, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna, nō te mea te reira hoʻi tāna ʻohipa. Nō reira, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe, ʻōrua i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Paul, tā ʻoe mau fāriʻiraʻa, faʻatae mai ra i mua ia tātou pāʻatoʻa. I rotopū ia tātou, tō tātou atoʻa ʻorometua Manate, ʻia ora na atoʻa ʻoe, māuruuru ā i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi, taeaʻe Nevada, i teie poʻipoʻi, e? Poʻipoʻi ā, ʻo tā te Atua e hōroʻa faʻahou mai nei nō tātou, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa, aroha atoʻa atu nei au i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e mātaʻitaʻi mai nei, e? E faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou tuatāpaparaʻa, mai te mau mahana atoʻa, mai te mau hepetoma atoʻa, e ʻoaʻoa ia tātou ē, te ʻite nei tātou ē, e te maitaʻi o te Atua, nā roto ia i teie mau haʻapiʻiraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te Atua, i tō tātou mau tāvini, tei ʻāmui atoʻa mai, e nā tātou e rohi atu, e ʻāmui atu i roto i te hōroʻaraʻa i te mau manaʻo atoʻa, nō te tauturu hoʻi i tō tātou mau nūnaʻa, tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate, i te reira mau manaʻo atoʻa, manaʻo fāriʻiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai ra, i mua ia tātou pāʻatoʻa. ʻOia, ʻeita tātou e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, e te mau poʻipoʻi atoʻa tei ʻō nei ʻo ia nō te haʻapaʻoraʻa i te pitopito, ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurorohia te parau a tō tātou Atua. Nō reira, teie nei te manaʻo e faʻatae maitaʻi i te tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa e ʻāmui mai nei i teie poʻipoʻi nei i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. ʻOia hoʻi tā tātou tumu parau i hiʻo mai, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa atu ia tātou, i hiʻo mai i teie hepetoma nei, ʻoia hoʻi te tumu parau rahi, ʻoia hoʻi te ʻenemi i roto, te ʻenemi i roto. E hou rā tātou e haere roa atu i mua, e faʻaoti atu vau i tō tātou pureraʻa. Tō mātou Atua mana ʻo Iehova, māuruuru ā nō tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru ā nō teie aho ora tā mātou e huti nei, māuruuru atoʻa te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa ia mātou, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa i tā ʻoe parau, e ʻia nehenehe te reira e riro ei tautururaʻa, faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō ʻoe nā tāvini to ʻopiti tei ʻāmui ia mātou, ia tātou i teie poʻipoʻi nei, tō ʻorometua Manate, tae noa atu i tō ʻorometua Paul, e tae noa atu i tō mātou taeaʻe ia Mauna, haʻapaʻo mai ra i te pitopito. Rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i te mau parau atoʻa, e tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi rātou i te vāhi tei reira rātou. Nō reira, tauturu mai, pārahi mai ā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto ia mātou e arataʻi i teie faʻanahoraʻa, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa, i roto i te maitaʻi. Tā mātou ia pure faʻatae mai iā ʻoe, fāriʻi mai, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. ʻO reira, hou tātou haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei, hōroʻa na vau i te tahi manaʻo i tō tātou ʻorometua Manate, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te tumu parau tā tātou hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Manate. ʻUa hiʻo mai tātou inanahi nei te tumu parau, te hara ia o ʻĀtana, ā? E te mau tumu parau tā tātou i tāpeʻa mai nei, maoti rā, te ʻiteraʻa ia te Atua Iehova i te mau mea atoʻa. Maoti rā, ʻaita hōʻē aʻe faʻanahoraʻa tā te taʻata i rave nei, e nehenehe e huna i mua i te mata o te Atua. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou ē te huru o te Atua, te ʻohipa i ravehia e ana, mea nāhea tōna raveraʻa, e tae noa atu te ʻohipa tā ʻĀtana i rave. ʻA tahi roa te ʻite nei tātou ē, i roto paʻi ia te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia huna-anaʻe-hia te taʻata i te tahi faʻanahoraʻa, e ʻite te Atua i te reira. Noa atu e huna ʻoia i roto i tōna ʻāʻau, nō te mea e ʻite atoʻa te Atua i te reira, ā? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Pīpīria, ʻaita te mata o te Atua e pō, ā? E hiʻopoʻa maitaʻi ʻoia i te mau feiā atoʻa, e ʻite atoʻa ē, tē vai ra te ʻohipa tano ʻore, e te ʻohipa tano. Tē ʻite atoʻa nei tātou ē, nā roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, te hohonu mau, e te rahiraʻa o te ʻohipa tano ʻore, te ʻohipa piʻo, e vai nei i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Nō reira, ʻia hiroʻa tātou i teie mahana, ʻia ʻore anaʻe tātou e ʻite i te reira. E ʻita atoʻa ia te Atua e nehenehe e aha, e faʻaʻite ia tātou ē, te ʻohipa e vai nei i roto i tō tātou ʻāʻau. Nā tātou tātaʻitahi ra, e faʻaʻite nā roto i te tatarahapa, i te ʻohipa tano ʻore e ravehia e tātou. E reira te Atua e faʻaʻite ai i tōna mana hope, tōna hanahana, nō te faʻaora ia tātou, nō te ʻāfaʻiraʻa mai ia tātou i roto i te vāhi hau, te vāhi maitaʻi. Te mea rā tē tītauhia ra, te aroha o te Atua nō tātou, maoti rā ʻia aha tātou, ʻia ora tātou i roto i terā oraraʻa maitaʻi, terā oraraʻa ʻāfaro, ʻeiaha tātou e rave i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore i mua i te aro o te Atua. Nō reira, ʻaita te Atua e tūraʻi nei ia tātou, ʻia horo tātou, ā? Tē piʻi ra te Atua ia tātou, mai tā te Pīpīria e parau ra i roto i te ʻīrava 11 o te puta Mataio, i te pene 28, haere mai ʻoutou iāʻu nei, ʻoutou tei haʻa rahi, tei teimaha te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Ā? Tē ʻite ra tātou ē, nā roto i te mau parau atoʻa, tē hōroʻa nei te Atua, te tahi atu ā fānaʻo rahi nō tātou i roto i te parau nō te haereraʻa tātou iāna. E tē hinaʻaro atoʻa nei au e faʻahope atu i tōʻu manaʻo, nā roto ia i te taiʻoraʻa mai au i te tahi ʻīrava i roto i te puta Materi. Materi i te pene 28 e te ʻīrava 13, pūʻohuraʻa ia i teie nei review-raʻa nā tātou, ā? Materi, pene 28 e te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, tā te ariʻi Toromona i pāpaʻi, ʻo tei tāpoʻi i tāna hara, e ʻore ia e maitaʻi. ʻO tei fāʻi ra, e ʻua faʻaruʻe, e arohahia ia. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto ia teie nei tuatāpaparaʻa, i tuatāpapa iho nei tātou, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te faufaʻa e vai nei i roto. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Manate nō te reira mau manaʻo review-raʻa i te tumu parau tā tātou hiʻo mai inanahi nei, te parau hoʻi ia nō ʻĀtana, e riro atoʻa te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou. Nō reira, tē haere mai ra tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te mau faʻaotiraʻa ʻati mau. Te mau faʻaotiraʻa ʻati mau. Teie tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, e haere mai tātou i roto i te tahi pene parau, tei hōroʻahia mai tātou, i roto i te Iosua te pene 7, i te ʻīrava 19, tae mai i te ʻīrava 21, vaiiho vau i te reira i roto iā ʻoe, tō ʻorometua Paul, e taiʻo mai tā tātou ʻīrava. E tā tātou uiraʻa, i roto i te reira, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa ē, e aha tā Iosua i ani iā ʻĀtana, e aha te auraʻa o te reira aniraʻa? Nāfea tātou ʻia māramarama i tāna faʻaʻiteraʻa hara. Terā, tō ʻorometua Paul, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e taiʻo ïa tātou i te parau, ā. Iosua i te pene 7 ʻīrava 19, ʻua parau atura Iosua ia Atana, teie tāʻu parau ia ʻoe, e tāʻu tamaiti, ʻo te Atua o Iseraela, ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu, e faʻaʻite mai ʻoe, e faʻaʻite mai ʻoe iāʻu i teie nei tā ʻoe i rave, ʻeiaha e hunahia iāʻu nei. ʻUa parau maira ʻo Atana ia Iosua, nā ʻō maira, ʻua hara mau ā vau i te Atua o Iseraela ia Iehova, e ʻua rave au i terā, e i terā. Hiʻo ihora vau i te hōʻē ʻahu Papulonia maitaʻi ra, i roto i taua mau taoʻa nō te pau ra, e nō te tētera ʻārio e 200, e te hōʻē maʻa ʻauro e 50 tētera ʻia fāito. Nounou aʻera vau i te reira, e ʻua rave ihora vau, e ʻua hōpoi e inaha, ʻua hunahia i raro i te repo, i rōpū i tōʻu aʻera tiʻahapa, e te ʻārio, e tei raro aʻe. Tā tātou ïa taiʻoraʻa i te pepe, nō reira, ʻua hiʻo mai ïa tātou inanahi nei, teie parau i roto i te ʻīrava 19, ā? ʻO Iosua teie e haere nei e fārerei ia Atana. E te taʻa ra ia tātou ē, e parau paʻi ïa tātou ē, ʻaita paʻi terā mātini détecteur, ā? Tā Iosua, i roto i terā tau, teie mahana, te vai ra te reira mau mātini, ʻōhie ra i te ʻimiraʻa i te mau mōhiʻa moʻe, ā? Terā rā, terā paʻi, e parau paʻi tātou ē, terā rā mātini détecteur ʻo te Atua. Te Atua. Nō reira, te parau ra tātou inanahi ra ē te Atua, ʻaita e mea ʻaita te Atua e ʻite. Hōʻē noa mea ʻaita te ʻenemi e nehenehe e ʻite, te taiʻoraʻa i roto i te parau tōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. Te Atua anaʻe te ʻite. Māuruuru i te Atua. ʻOreraʻa e hōroʻa i terā maitaʻi i roto i te taʻata. ʻAita i terā, e ʻite ïa tātou e aha te mea e vai ra i roto i te ʻāʻau o terā taʻata. Nō reira, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ā? I roto i te Ieremia i te pene 17, terā parau e pāheru ihora te Atua i te ʻāʻau. Te Atua anaʻe te ʻite i roto i te tōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. Nō reira, nā te Atua i faʻaʻite ia Atana, i tiʻa roa atu ai ʻo Atana i mua ia vai, ia Iosua, i tiʻa roa atu ai Iosua i mua ia Atana, e ʻua haere Iosua, nō te haereraʻa e ʻimi i te māramaramaraʻa i te parau mau, i roto i te ʻohipa ʻo tei ravehia, i pau ai ʻo Iseraela i roto i te aroraʻa. E te mea ïa ʻo tā tātou i terā, e parau ra tātou e tāʻu tamaiti. Terā huru o Iosua, terā faʻatātararaʻa tā Iosua ia Atana. Noa atu ē ʻua ʻite Iosua ʻua hara, terā rā huru, terā here tōna, ʻaita tōna here i taui. Nō reira, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻo te Atua o Iseraela, ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamaitaʻi atu. Tōna auraʻa, teie te Atua e faʻahaʻamanaʻo nei ia Atana, Atana, ʻeiaha e moʻehia ia tātou. Mau maitaʻi atoʻa o tā tātou e fāriʻi nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nō ʻō mai ïa i te Atua. Haʻamanaʻo, haʻamanaʻo tē vai ra terā Atua tā tāua e tiʻaturi nei. E te mea ïa ʻo tā Iosua, tā tātou e taiʻo nei, faʻahaʻamanaʻo nei. E faʻaʻite mai ʻoe iāʻu, terā, tōna auraʻa, e parau paʻi tātou ē, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Isaia i te pene 6, i roto i te ʻīrava 30, 18, ā, Teuteronomi i te pene 3 ʻīrava 18, te parau ra paʻi Mose, ʻua rave ihora te Atua i te raʻi, e te fenua e ʻite nōna. Te taʻa ra ia tātou i ʻō nei. ʻAita te Atua i rave i te taʻata e ʻite nōna i mua ia Iseraela. Te raʻi, e te fenua, i mua ia ʻoe Iseraela, ʻo ʻōna tō tātou ʻite. I ʻō nei, e parau paʻi tātou ē, ʻia riro ʻoe i tā Iosua i rave e ʻite nōna e nō Atana, te Atua, tōna auraʻa, te Atua teie e hiʻo mai ra ia rāua, tōna auraʻa, Atana, e haʻavare mai. Āna, te auraʻa ïa o teie parau. ʻO te mea ʻo te Atua teie e ʻite nei, i mua ia tāua. E te parau ra te ʻīrava ē, ʻeiaha e hunahia iāʻu. ʻEiaha e haʻavare. ʻEiaha e haʻavare. Terā ïa ʻīrava i taiʻohia mai tō ʻorometua Manate, ā? I roto i teie nei Māteri i te pene 28. Tē vai atoʻa ra i roto i terā Ioane 1, ā? I te pene 1, ʻīrava 1, ā? Te parau o te fāʻiraʻa hara. Nō reira, e fāʻi anaʻe tātou i tā tātou hara. Te parau ra, e maitaʻi tō te Atua i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou mau hara. Nō reira, i ʻō nei, te parau ra te Atua, te parau o Iosua ē, fāʻi mai ʻoe tā ʻoe hara. E, faʻaʻite mai ʻoe, ʻeiaha ʻoe e huna mai iāʻu. Voilà. Mea au terā parau. Tē parau ra ʻĀtana, i roto i te ʻīrava 20, māramarama maitaʻi tā tātou ʻīrava, tē parau ra ʻĀtana ē, ʻua parau mai ra ʻĀtana iā Iosua, nā ʻō mai ra, ʻua hara mau ā vau i te Atua o ʻĪteraʻera iā Iehova. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, ā? ʻAita paʻi ʻo ʻĀtana i ʻimi i te mau ʻōtohetoheraʻa, excuse, ā? Te mea ia, mea au roa nā tātou e ʻimi i te mau ʻōtohetoheraʻa, mea ra excuse. I mea nō terā paʻi, nō terā paʻi, nō terā paʻi, ʻaita, ʻaita, ʻaita. Nei, tē vai ra te tahi ʻāʻau parau mau, tē vai ra te tahi ʻāʻau parau mau i roto iāna, e ʻua ʻite ʻōna, ʻua hara ʻōna, nā vai i haʻapāpū iā tātou, nā te ʻīrava i raro mai. ʻUa hara vau i te Atua o ʻĪteraʻera. E tē taʻa ra iā tātou teie tamaiti haere i te fenua roa. E? Fāʻi ʻōna i tāna hara, ʻua parau ʻōna i te Atua. ʻUa hara vau nā mua roa i te Atua i te raʻi. E ʻua hara atoʻa vau i mua iā ʻoe, e tāʻu metua. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei. Prise de connaissance. ʻIte ra, hoʻi ra mai te hiroʻa. E? Te hiroʻa, te hiroʻa. Hiroʻa maitaʻi. E, terā, tē vai ra ia terā ʻāʻau ʻimi, terā ʻāʻau nounou i roto iā ʻĀtana. E te mea hei te mau ʻĀtana i te ʻanotau, te taeaʻe Nevada. Terā ʻāʻau nounou, la convoitise. E te reira te hara i topa ai tō tātou ao i roto i te hara. Te nounou o Rutifera i te tiʻaraʻa o te Atua. E teie, tē ʻite ra tātou ē, terā ʻaroraʻa, tei hea terā ʻaroraʻa, terā ia i roto iā tātou. Terā ia parau tā Iosua, tā Pauro i parau, i roto i te Roma i te pene 7. Tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto. ʻAroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. Tē hinaʻaro nei au i te rave i te maitaʻi, ʻo te ʻino rā. Terā, tei roto terā ʻaroraʻa. ʻAroraʻa terā o te mau ʻaroraʻa. Le grand conflit. ʻAroraʻa i roto i te parau mau e te parau haʻavare. Te ʻaroraʻa i roto i te Atua e Tātane. Te ʻaroraʻa tei roto iā tātou. E terā ʻaroraʻa. Faʻatiʻa au iā tātou i te tahi ʻāʻamu, e ʻāʻamu teie nō te tahi, e parau paʻi tātou e te tahi nūnaʻa indien, Inca, ā? Teie pāpā rūʻau, tei mua ʻōna i te tahi auahi. Tē hiʻo noa mai ra te moʻotua i teie pāpā rūʻau tōna. ʻA fātata ra mai ia teie moʻotua i tōna pāpā rūʻau, parau ra ē, pāpā rūʻau, e aha teie tāʻu e hiʻo nei i te auahi? E nō te haʻamāramaramaraʻa i teie tamaiti, nā ʻō ra ia teie pāpā rūʻau ē, ʻaroraʻa teie e vai ra i roto iāʻu. E ui ra ia teie tamaiti ē, pāpā rūʻau, ʻo vai tē upoʻotiʻa i roto i terā ʻaroraʻa? Rave mai nei terā pāpā rūʻau e piti ruto, te ruto ʻuoʻuo e te ruto ʻereʻere. ʻOiʻoi ra ia terā tamaiti i te parauraʻa ē, ʻo vai tē upoʻotiʻa i roto i terā nā ruto e piti? Nā ʻō ra ia terā pāpā rūʻau ē, te ruto ʻo tā ʻoe e faʻaʻamu i roto i tō ʻoe ʻāʻau, terā te ruto e rave mai te parau o tō ʻoe oraraʻa. Tōna auraʻa, mai te peu e faʻaʻamu tātou iā tātou i te maitaʻi, i te parau a te Atua, te hinaʻaro o te Atua i roto iā tātou, māramarama maitaʻi, maitaʻi tē haere mai i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Mai te peu e faʻaʻamu tātou iā tātou i te ʻino, ʻo te ʻino hoʻi. Tē taʻa ra iā tātou i terā ʻaroraʻa i roto iā ʻĀtana, i mua i teie faufaʻa i mua iāna, taeaʻe Nevada. Mai te peu ʻo tātou, ʻaita rā. Tē ʻite ra tātou i te pirū i mua iā tātou. E ʻua parau mai hoʻi te Atua ʻeiaha e rave. Tē taʻa ra iā tātou i terā ʻaroraʻa. Ā? E nei, e aha paʻi te ruto e rave mai i te parau o tō ʻoe oraraʻa? Maitaʻi ānei, ʻino ānei, ʻaita tātou i ʻite. Te uiraʻa rā nō tātou, e aha te huru o tō ʻoe faito ʻatiraʻa i roto i te Atua i teie mahana? E aha te huru o tō ʻoe faito here i te Atua i teie mahana? E tē taʻa ra iā tātou te parauraʻa paʻi Petero iā Ietu i te Fatu. Haere tiʻa atu mātou iā vai ra, inaha hoʻi tei iā ʻoe ra te ora. Tē parau ra Ietu, ʻa rave i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Tē parau ra ʻo Petero, ʻaita, ʻua ʻitehia iāʻu i te maitaʻi, tei ʻō iā ʻoe ra. Nō reira, teie mahana, teie i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē parau ra vau ē, e ʻaroraʻa tei tupu i roto iā ʻĀtana, e terā ʻaroraʻa tei roto pauroa iā tātou i teie mahana. E mau ʻĀtana anaʻe tātou i teie mahana. E aha rā tā ʻoe faʻaotiraʻa? E nō ʻĀtana, ʻua faʻaoti ʻōna e ʻōfati i te ture, ʻōfati i te ture, i te parau, te pāpū maitaʻi, ʻōfatiraʻa i te ture, ʻo te pohe. Pāpū maitaʻi, te ʻohipa ia ʻo tei ravehia e Atamu rāua ʻo Eva. Te ʻoreraʻa rāua e aha, e auraro i te hinaʻaro o te Atua, mana mai nei te parau o te pohe, e te reira pohe, ʻua tauʻa e pāʻatoʻahia te taʻata i te hara, tae mai i teie mahana. Nō reira, nō terā noa hara i ravehia, e tē ui ra vau, tē parau ra vau i terā taeaʻe ē, hōʻē noa taime tō Atamu hararaʻa i te Atua, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara. Hōʻē noa taime tō ʻĀtana raveraʻa, ʻua fifi ʻo ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i ʻō nei te vāhi ʻoaʻoa ra, noa atu terā faʻaotiraʻa tā ʻĀtana i rave, ʻōfati i te hinaʻaro o te Atua, te paira, te utuʻa o terā hara, ʻo te pohe. Te mea ïa tā tātou i te reira i teie mahana. Te ʻohipa i ravehia, fānaʻo tātou i te pohe. Vāhi ʻoaʻoa rā i ʻō nei, faʻaʻīraʻa ʻo ʻĀtana i tāna hara. Faʻaʻīraʻa ʻo ʻĀtana, te ʻite ra ʻo ʻĀtana ē, ʻua hape. Te huru ïa o teie tamaiti. Tamaiti o te haere i te fenua roa. ʻAita paʻi ʻōna i parau noa, ʻua hara ʻōna i mua i te Atua, ʻua hara atoʻa ʻōna i mua i tōna metua, ʻua tiʻa rā, e ʻua hoʻi i te ʻutuāfare. Terā te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Noa atu ʻua harahia tātou i mua i te Atua, noa atu ʻua hara vau i mua iā ʻoe Nevada, ʻaore rā i mua i tō ʻorometua Manate, ʻaore rā i mua i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia haere rā vau e fārerei, faʻaʻī i tāʻu hara. Parau ra ē, ʻua hara vau i mua i tō. E ʻoti, ʻaita i navaʻi noa i ʻō, prise de conscience, tōna auraʻa, e au iā ʻoe ʻia tiʻa mai i niʻa, haere, e hoʻi, hoʻihia, hoʻi i te Atua ra. Nāna e nāna e tāmā mai tā tātou hara. Terā ïa ʻīrava tā tātou e parau ra, e ʻua ineine te Atua i te fāriʻi, i te faʻaʻore mai tā tātou hara. E te mea ïa o tāʻu i ʻite ra i roto i te ʻīrava 20, te ʻoaʻoa ra vau i te huru o ʻĀtana. ʻUa hape, ʻua fāriʻi ʻōna i te hape, e ʻua parau ʻōna, ʻua harahia vau i mua i te Atua, auē hoʻi i te faʻahiahia. Auē hoʻi i te faʻahiahia. Pēneiaʻe Nevada, ʻaita tōʻu fifi iā ʻoe, eh? ʻAita tō tāua fifi. Eh, terā, vai noa tāua. Teie rā, i mua ra i te Atua, pauroa roa i te taime mau feiā hara noa tātou. Tōna auraʻa, pauroa roa i te taime faʻaʻī noa tātou i tā tātou hara i mua i te Atua. ʻIte ra ē, mau feiā hara, e Atua moʻa tō tātou. Une reconnaissance. Terā parauhia ē, ʻāʻau haʻehaʻa, l'humilité, faʻahaʻehaʻa tātou i mua iā vai, i mua i te Atua, te parau ra ē, te Atua ʻua hara vau iā ʻoe. Faʻaʻore mai ʻoe tāʻu hara. Nō reira, te ʻohipa ïa o tāʻu i ʻite ra i roto i teie ʻīrava, te ʻite ra vau ē, teie ʻōna e faʻaʻī nei i tāna hara. ʻUa hara mau ā vau, terā, mea roa nāʻu terā parau. ʻUa hara mau ā vau. Tōna auraʻa terā parau mau, eh? Parau mau ʻua hara vau, mea pūai terā parau. E te parau ra ē, i mua i te Atua o ʻĪteraʻera. Terā ïa parau ē, i roto i te Ieremia, i te pene 17, ʻīrava 10, ʻo Iāvē. Iāvē, i vai na vau, e i vai na. ʻO vau i vai nei, e e vai ā. Teie ïa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei. Te faʻaʻī nei ʻōna i mua, te Atua poiete, te Atua o te mau atua atoʻa. E ʻua te pānaʻo ra, e ʻua rave au i terā, e i terā. E ʻua faʻaʻite ʻōna i te ʻohipa o tāna i rave. E aha tāna i rave, ʻahu, ʻahu Papuronia, eh? Terā ïa ʻahu, parau paʻi tātou ʻuteʻute, e ʻahu terā o te ariʻi, eh? Eh, ʻahu Papuronia maitaʻi, i roto i taua mau taoʻa, nō te paura, e nō te tara ʻārio e 200. ʻIa atoʻa i te ʻārio, eh? Te ʻauro, eh? Te ʻite ra ē ʻua faʻaʻite ʻōna ē, i hea tōna hunaraʻa i teie mau tahi. ʻUa huna ʻōna i raro aʻe i tō rātou tiʻahapa, tō rātou, e parau paʻi tātou fare auta, fare, e parau paʻi tātou e fare ʻie, ʻua huna hia i raro aʻe. E, terā paʻi ïa te tahi manaʻo o te taeaʻe Nevada o tā tātou e nehenehe e parau i ʻō nei. Nō reira, e parau, i tāʻu manaʻo, tōʻu manaʻo i ʻō nei, terā faʻaʻīraʻa hara. Eh? Mea faufaʻa te reira, noa atu ʻua harahia tātou i mua i te Atua mau taeaʻe mau tuahine. Te parau ïa tā Petero mai parau, te Fatu, e hia mātou tātarahaparaʻa i te mahana hōʻē, hitu, hitu ʻahuru ra. E parau paʻi ïa tātou i teie mahana, Nevada, i roto i tā tātou parau paʻi ïa tātou e natirara internet, c'est illimité, hein? Te aroha o te Atua, c'est aussi illimité. ʻAita e ʻōtiʻa te aroha o te Atua. ʻEiaha rā e tiaʻi i te mea hopeʻa, ʻia piri te ʻūputa o te aroha. ʻEiaha tātou e tiaʻi, ʻeiaha atoʻa tātou e tiaʻi ʻia pohe tātou, taere roa. Te taime e ora ai tātou, ʻua hara vau i mua i tōʻu taeaʻe, i mua i tōʻu tuahine, i mua i te Atua, haere fārerei, paraparau i te Atua. Nō reira i roto i te ʻohipa, i roto i te Hepera i te pene 12, ʻīrava 14, e mata na i tāpi na te hau, e te maitaʻi. Cherchez la paix et la sanctification. Sans cela, personne ne verra le retour du Christ. Tōna auraʻa Nevada. Noa atu haʻapaʻo vau i te hinaʻaro o te Atua. Fifi vau iā ʻoe, ʻaita vau i tātaʻi i tāʻu hape i mua iā ʻoe. E faufaʻa ʻore i mua i te aro o te Atua. E nā te reira noa, nehenehe tātou e fifi i mua i te aro o te Atua. Nō reira, ʻia vai tātou i roto i te hau, ʻia vai tātou i roto i te maitaʻi. Nō reira te Atua e parau ia ʻĪteraʻera, haʻamoʻa ia ʻoe, ʻĪteraʻera, nā mua ʻoe e tomo ai i roto ia Tanaana. I roto rā i tō rātou haereraʻa i Tanaana, ʻua fifi, ʻua hara ʻo ʻĀtana, ʻua peʻapeʻa ʻo ʻĀtana. Nō reira nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here, haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou ē, tei mua ʻĪteraʻera ia tātou, eʻita tātou e faʻaruru i te mau fifi. Petero 1, te pene 5, ʻīrava 8. Tē parau ra Petero te parau nō te riona ʻuʻuru ra, haere ʻimi tei pau iāna. Nō reira, mea rahi te mau ʻenemi i niʻa i tō tātou ʻēʻa. Terā rā, tē parau ra Ietu ē, Mataio te pene 28, ʻīrava 20, tei pīhaʻi iho au ia ʻoe, tae noa atu i te hopeʻa o teie nei. I roto i tā tātou haereraʻa nō te pātireia, tei pīhaʻi iho Ietu ia tātou. E ʻua ʻite au ē, i roto i tā tātou mau haereʻa, e ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, tē parau ra Ietu ē, ʻua roaʻa iāna te rē, e mai te peu ʻua rē tō tātou Fatu Ietu Metia, tātou atoʻa ïa teie poʻipoʻi, ʻua feiā upoʻotiʻa atoʻa ïa tātou. Te huru paʻi o te taʻata ʻo ʻĀtana, e i roto i tōna fāʻiraʻa, e mea au atoʻa nāʻu te huru o Iotua, tōna here, noa atu ʻua hape ʻo ʻĀtana, ʻua here noa ra Iotua i te tamaiti tāna. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Paul, māuruuru maitaʻi nō teie mau parau māramarama maitaʻi tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia tauturu ra iho ā ia tātou nei. ʻOrometua Mana, te tau miniti noa toe e faʻaoti ai tātou, te tahi rā uiraʻa e faufaʻa rahi atoʻa, faʻahiti ihora tātou i te parau nō te nounou. ʻOia, nō te nounou hoʻi e tapa i teie nei ao, i roto i te hara, e te nounou i ravehia e ʻĀtana, hōʻē ïa huru, nō tōna nounou i fifi atoʻa ai te tamariʻi ʻĪteraʻera, i roto i tāna ʻaroraʻa ia Ai. Te tahi uiraʻa, e aha paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai nō niʻa i te ʻohipa i ravehia e Rahapa, e te ʻohipa i ravehia e ʻĀtana? E aha paʻi tōna taʻa-ʻē-raʻa i roto i nā taʻata e piti nei, ʻoia hoʻi ia Rahapa e ʻo ʻĀtana? Māuruuru maitaʻi. ʻĒ, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada. Teie paʻi nā hōhoʻa e piti ïa, ʻo Rahapa e ʻo ʻĀtana. ʻOia mau, ʻua huna rāua i te, parau tātou ē, i te tahi ʻohipa. ʻO Rahapa, ʻoia mau, ʻua huna ʻōna e piti ïa taʻata. Teie mau veʻa ʻo tei tonohia atu nō te haere mai e hiʻopoʻa teie ʻoire, e nō te faʻaʻiteraʻa ē, e haruhia. E haruhia teie nei ʻoire. Te ʻohipa taʻa ʻē e vai nei i roto ia ʻĀtana, ʻo ʻĀtana, ʻua huna ʻōna te mau mea atoʻa i anatemahia. Terā te taʻa-ʻē-raʻa. ʻO Rahapa, ʻua huna ʻōna teie mau veʻa, ʻua faʻaora ʻōna. I roto paʻi i terā manaʻo, hunaraʻa, ʻua faʻaora ʻōna teie nau veʻa, ʻia ʻore te mau taʻata atoʻa nō teie ʻoire, ʻia noaʻa ia rātou i taua nau veʻa tei haere mai e hiʻopoʻa maitaʻi i te ʻohipa e tupu ra i roto i teie ʻoire nei. E ʻo ʻĀtana, ʻua huna ʻōna te mau mea i anatemahia, ma te ʻite-atoʻa-raʻa ē, teie mau mea atoʻa i anatemahia, ʻua noaʻa mai paʻi iāna te nounou i roto i tōna ʻāʻau. E nō reira, tē ʻite ra tāua ē, teie nau taʻata e piti, e huru taʻa ʻē mau. ʻA tahi roa, tō Rahapa, e ʻohipa maitaʻi tāna i rave, ʻua faʻaora ʻōna i teie mau veʻa. ʻUa faʻaroʻo atoʻa ʻōna i te tahi parau maitaʻi, parau ʻāpī mai roto mai ia rāua, maoti rā i noaʻa mai ai ia Rahapa te aha, te tahi ïa faʻanahoraʻa taʻa ʻē o te parauhia mau faʻanahoraʻa faʻahiahia, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i tōna iho ʻutuāfare, e nō te fāriʻi, e nō te ʻite-atoʻa-raʻa ē, te mana e vai nei i roto i te Atua nō ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa rā ʻo ʻĀtana, ʻoia mau, ʻua pūhapa roa ʻōna i roto pū i teie nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, terā rā, noa atu tōna ʻiteraʻa te maitaʻi, te pūai, te mana o te Atua, ʻua vai ra te tahi ʻohipa i roto i tōna ʻāʻau, ʻo tāna ïa i huna. E aha ïa te manaʻo e vai nei nōʻu i roto i te parau nō ʻĀtana? ʻA tahi roa, ʻo ʻĀtana, ʻua ʻite ʻōna te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. ʻUa ʻite ʻōna te mau pārururaʻa a te Atua. ʻUa noaʻa rā iāna te tahi faʻanahoraʻa, te tahi ʻohipa piʻo i roto i tōna ʻāʻau, maoti rā ʻua nounou ʻoia i te tahi mau faufaʻa. E aha, ʻua ʻere ānei ʻoia i te faufaʻa e vai nei i roto pū i te Atua? ʻUa ʻere ānei te māʻa, ʻua ʻere ānei te tahi mau faʻanahoraʻa faʻahiahia? Tē ʻite ra tātou ē, nā roto i teie nei raveraʻa tō ʻĀtana, ʻaita atu ra paʻi e maitaʻi i roto pū i tōna ʻāʻau. Tē faʻahitihia ra te parau o te tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻua faʻaʻite ʻAtana i tōna hape, i te ʻohipa tano ʻore i ravehia e ana. Terā rā, i roto rā i tōna ʻāʻau, ʻaita hōʻē ʻāʻau tātarahapa i ʻitehia. E nō reira, i roto i te ʻāʻau nō Rahapa, tē vai ra te tātarahapa. Mā te parau ai ē, te mau tāvini atoʻa o te Atua, mai te peu ai ē, ʻua faʻaʻī ʻoia i tāna hara, e i muri mai terā faʻaʻīraʻa ʻōna i tāna hara, ʻua rave ʻōna te tahi faʻaotiraʻa nō te pāruru e nō te tauturu i teie mau veʻa, ʻia hoʻi atu i ō rātou haʻamanaʻo mai ʻoia iā Rahapa. ʻĀreʻa rā ʻo ʻAtana, ʻua vauvau faʻahou mai ʻōna teie mau taoʻa tāna i rave, teie mau taoʻa i anatemahia, ʻua huna-roa-hia e ana, i mua i te aro o te nūnaʻa, tae noa atu i mua i te aro o te tāvini a te Fatu, ʻo Iotua, ʻua faʻaʻite faʻahou ʻōna i tōna ʻāʻau nō teie mau taoʻa, nō teie mau taoʻa i anatemahia. Nō reira, Nē mata, ʻo Rahapa, ʻua noaʻa iā Rahapa i te faʻaora iāna iho, tae noa atu i te faʻaora i tōna ʻutuāfare. E ʻua riro mai rātou ei mau taʻata ʻāiʻa nō ʻĪteraʻera. ʻO ʻAtana rā, ʻua faʻahapa noa ʻōna iāna iho, nā roto i tāna ʻohipa i rave, nā roto atoʻa i te mau parau atoʻa tāna i rave, ʻua arataʻi-roa-hia i tōna ʻutuāfare atoʻa i te pohe. Nō reira, tē ʻite ra tātou e te tahi ā mau hiʻoraʻa e piti taʻa ʻē mau, te mea maitaʻi e te mea ʻino. Te mea rā tā tātou e ʻite ra ē, te nounou o te tahi ā ʻohipa, e arataʻi ia tātou i te vāhi maʻamaʻa. Nō reira tātou e ʻite ē, ʻa tahi roa, ʻua ʻite ʻAtana, te piti, ʻua hiaʻai ʻAtana i teie mau taoʻa, mā te ʻite ē, ʻua anatemahia teie mau mea, e muri mai te reira, ʻua rave roa, ʻua rave roa. E te hopeʻaraʻa, e aha te ʻohipa i tupu, ʻua huna atu ra ʻoia i teie mau taoʻa i anatemahia. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia noaʻa anaʻe ia te taʻata i te nounou, ʻia tupu anaʻe te nounou i roto i te ʻāʻau o te taʻata, teie ia te faʻanahoraʻa e tupu. Tā te Atua hinaʻaro, ʻia aha tātou, ʻia māramarama tātou nō te aha te nounou, e hara rahi roa te reira. Nā reira te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, te taime mātāmua ʻite ia tātou, faʻaea noa tātou i niʻa iho i te mea tā tātou e ʻite. Mai te peu e te parau ra te Atua, ʻeiaha roa, ʻeiaha roa ia. Nō te aha? Nō te mea i muri mai, e tupu faʻahou ā ia i te hara i te rahi. Nō reira, faʻaitoitoraʻa ia tātou i te mau taʻata tātaʻitahi, tae noa atu ia tātou toʻotoru, i roto i teie nei faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Manate, nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nō niʻa iho iā Rahapa ʻe ʻo ʻAtana, ʻua māʻiti te tahi i te ora, iā Rahapa ia, nā roto paʻi ia i teie faʻanahoraʻa, i te hunaraʻa teie nō taʻata hiʻohiʻo. ʻĀreʻa ʻo ʻAtana rā, ʻua ʻōfati ʻōna i te ture a te Atua, e ʻua māʻiti ʻōna i te pohe, nōna iho, e nō tōna ʻutuāfare tāʻatoʻa. ʻUa riro mai te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou pāʻatoʻa, e nehenehe tātou ʻia rave i te mea maitaʻi i mua i te aro o tō tātou Atua. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae atoʻa ia tātou i te pae hopeʻaraʻa nō teie faʻanahoraʻa nā tātou nei, ʻia tauturu mai e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i tā ʻoutou tiʻaturiraʻa atu iāna, e ʻia nehenehe teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa ʻia riro ei faʻaitoito atoʻa ra ia ʻoutou, i te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua, e te haʻapaʻoraʻa i te rave i te mea maitaʻi. Nō te ʻōpani noa ra i te faʻanahoraʻa nā tātou nei, ʻia nehenehe hoʻi tō tātou ʻorometua Paul ʻia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa roa. Māuruuru maitaʻi, fārerei ia tātou ananahi. Nā reira, pure tātou, tē faʻahoʻi nei mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou, māuruuru i te Atua nō te mau manaʻo i arataʻihia mai i teie mahana, māramaramaraʻa o te mau parau atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra, te vāhi tē ʻore i tāuʻahia i roto i tōna maitaʻiraʻa, nā ʻoe e faʻaʻī mai i te reira i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou mau ʻāʻau. Nō reira, māuruuru ā te Atua nō tā ʻoe parau, haʻamoʻa faʻahou ā ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe ra, tauturu ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu pure atu ai mātou. ʻĀmene. ʻĀmene.